Jihova tshe, puotei kevi hau ngukelieko la, u kehouchie chükeshü kemhie di, u kehouchie mhathoko la a kecha chükeshü süsü chüshütuo. Keze di Jihova tshe se di a bu kecha chüshütuo mu. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Haleluya, a Niepuu a Jihova. Bavüdo hauko la rei n pezie we. No kemiathomiako khrieyakezha kemhie di, hie khrie di, hie ngumezhie di, hie ze se shierei kemesa chü hau gei thalie. Tsiu siro, kehouchie n zapu kekreikecü chü voketuoko la rei, hie bu hie mezhie melolie kevi, bavüdo hau rei khapie hie ketsü hauko la rei n pezie we. N za bu zapuzayie chüliecie. Bavüdo, teisozha hau ha, Niepuu a Jihova, hieko bu n dieko rei rünyülie kevi, Niepuu puotei khakeshüko la rei n pezie we. No n za se di nu n die phrüshüketuou, Niepuu a Jihova, Niepuu nuonuoko rei tsüshücie. Sidi Niepuu kitsei puo bu rei n die phrükeshü geinu thedza nguliecie. Tsiu siro n die rünyükelie peteko bu rei thedza nguliecie. Niepuu Jihova, kechükenyü chü bayakezhako bu rei sürhokelie, u nou pie mesi u nou kemezhie tuo kecümia bu rei, Niepuu n die rünyülie di, Niepuu u nou luokelie, u chü kerükelie, thedza ngukelie, no n za se di rünyükelie peteko rei tsüshüliecie. Siro Niepuu Jihova, o Niepuu thepfhe tsa, Niepuu ketse tsalie hako zo shierei, nuonuoko, Niepuu u nei shi di, süse di n rüsuo, o Niepuu mhathoko chü votuo, no za se di nu pete rükuo rei tsüshü. Niepuu bu puo pfhe kevi hako se di n zapu chükelie n thedza rei kha se puo tsüshücie. Sidi rünyükelie peteko bu, Niepuu n kinu kekuo thedza ngukelie, Niepuu thedza süsü bu pete gei vorliecie. Siro Niepuu Jihova, n za se di n kituo, o Niepuu kekreilie tso, deacon zo shierei tsüshü, n die, ketho die, kerhei dieko rei se di n zapu chü votie. Niepuu n die we, n die rübei zo mo we, derei puo kekuo kenyi die. Niepuu Jihova, themia chü perheilieyakezha, Niepuu shikecü die we, Niepuu süla, no n kemesa ruopfü kekuo bu, puo khruohishülie, Niepuu puo kekuo chülie, sidi mhasiko rei se di, puo mhasiko rei chüshü, n kekuoko se di puo kekuo rei chüshü, sidi n dieu geinu, Niepuu n die kerünyüko rei, khruohikelie, chü perheikelie, chü kedikelie, chü kesürhokelie, thedza süsü khashüliecie. Niepuu Jihova, rünyüyakezha, Niepuu hieko thachükezhü la, no hieko n die rünyüyakezhako rei, hieko nou chü phrei chü rhushü, tsiu hieko nou chü kedishü, Niepuu hieko nou chü pie puotou shü, sidi hieko bu die rünyükelie rübei zo mo di, chü mo zelieyakezha, no thedza süsü khapie, n die rünyütuo di, Niepuu Jihova bayakezha peteko rei tsüshüliecie. N dieu we, kechachie bayakezha, mu n dieu we, Niepuu Jihova themia bu, kerhei ngulieyakezha, teigei kedi nu volieyakezha, thedza shikecü die, Niepuu süla, kepu kerünyü peteko nu rei, za sü, za se di, Niepuu n dieu se di, keta hie keta rho, n zapu chüshüketuo rei tsüshü mu, hieko rünyüketuo peteko rei tsüshüliecie, hieko mhathoko, sedekelie, therie nu vo thala ketso, mu n thedza khashü, za sü nu di, Jisu za se nunu, thedza tsa bi süte we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Puotei kevi hau la Ukepenuopfü pezie we. A tsiedo ketho die phrüshüketuou liro, Thesaloniako kerieu thu 5, khusükhu 12 nu 22 ketso. Puo tsü nu puo cayieu liro, tarhokeshü die thelako. Derei hie kezeko, hie nie bu nie donu liethomiako mu Niepuu kitsa nie mho ba di, nie tahi tarhoyakezhako rhulie nu chaya. Uko mhatho la kekhrie nu uko le pezha philiecie. Siro nieko huoniehuo ze kezevi balie. Siro hie kekhrieko, hie nieko bu mezhü tuo mo ketako tarhoshü nu, mu u melou kesuoko chü kethepfushü nu, mu mezhie tuoketako khruohi shünu, siro mia pete gei nie nu chalie nu nie tarho shülie. Mia puo bu rei kekreimia puo gei kejo kechü zada vühiecie. Sikecüu monyü nieko huoniehuo rei mu mia pete gei mha kevi chütuo huo si zoliecie. Nie nei si tuolie, cha petewa hie, mha kehoupuo nu rei Ukepenuopfü thezie zolie. Khrista Jisu la nie bu sikecü Ukepenuopfü medo ta tsü la. Ruopfüu bie mhewa hie, siedze dieko rütseta hie, derei mha kehoupuorei menuolie, sidi mha keviu thedze cha zolie, kesuo süko therhieliecie. Tsiedo diebo liro khuso ker thepfü, Ruopfüu bie mhewa hie. Tsüketso Niepuu bu japie puo die phrükeshü peteko mho shülie thienü. I don't know about tomorrow. I just live from day to day. I don't borrow from the sunshine, for its skies may turn to gray. I don't worry of the future, for I know what Jesus said. And today I walk beside him, for he knows what lies ahead. Many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know who holds tomorrow, and I know who holds my hand. Every step is getting brighter as the golden stairs I climb. Every burden's getting lighter, every cloud is silver lined. There the sun is always shining, there no tear will dim the eye. At the ending of the rainbow, where the mountains touch the sky, many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know who holds tomorrow, and I know who holds my hand. Many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know who holds tomorrow, and I know who holds my hand. Keziu prapfü, keziu liecü, puo thepesuo no tsowa zo shierei. Niepuu kekhrie, a tso kelie nie, a keziu vie chü salie lhote, a khapie puo chükewa la nu, a chie we a vie mote. Niepuu Kekhrie sa ha de chü ro, a kiü di hau meliewa tuo ga. Jisu puya a kemiako mo, a vo chie pfürü, mu pfü meza, Niepuu kekhrie za ha de chü me. Niepuu no a pu, hau ha lielie di, a bu n ki za thoyo puo tsücie. Ketse kethu a vo lho shierei, n ruopfü bu a chü pfhülie di, n kedi pie pesishüketuo la, a chie we a vie mote. Niepuu kekhrie za ha de chü ro, a kiü di hau meliewa tuo ga. Jisu puya a kemiako mo, a vo chie pfürü, mu pfü meza, Niepuu kekhrie za ha de chü me. Niepuu kekhrie za ha de chü ro, a kiü di hau meliewa tuo ga. Jisu puya a kemiako mo, a vo chie pfürü, mu pfü meza, Niepuu kekhrie za ha de chü me. U Puo Jihova, puo kekuo kezha nunu u rüguolie, thepetheruo teiko nu themia kekra u ze kekuota zhü shierei, kijü puo zo suo di, doni chüzhü shierei, thechü hura pekriekecü, thechü hura dzü di, thechü hura chüterhü chü ikezhü donu, uko bu chü mhie di lhou balie, puo rüshü balie kevi chükeshü la Jihova pezie. Tsie bavüdo hanu, uko Niepuu die pie se di kezashütuo ketha, Thesaloniako leshü kerieu thuthe 5, khusokhu 12 nunu 22. Kepethapfü hau phrü pevi se shüwate mu a pete phrü lalie lho. Derei uko diebo chükeshüu, Ruopfüu pie mhewa hie, Ketholeshü u ki pukecü, Ruopfüu pie mhewa hiecie idi pu. Ruopfü hauha kikecü pu ga, Keriekitho thuthe 1 khusokhu 2 nunu mehoshüliro, kijüu chükelie mhodzü, we lhoukeba kijü hau parkecü mhodzü, Ruopfüue Jihova kekuo geinu tuokecü ngulie. Mu kijüue methuo puorhi jü kezi tuo, kesuko chüpfü tuo. Sizo shierei Ukepenuopfü Ruopfüu dzü mho gei rei mele tuokecü ngulie. Mathi thuthe 3 khusokhu 16 nu nguliekecü, Jisue dzülu pfülie, mu metha puoe dzü nunu par mhailie. Siro, teiko kuoshü, mu Kemesa Ruopfüu mekhru kemhie di, tsur puo gei bakelie ngulie. Siro, die puo pu vorkecü, hauha a nuo a khrieu, a puo ngu a neithor zo, idi pu vorkecü ngulie. Johan thuthe 14, khusokhu 16 mu 17. Jisue kijü hanu vor, themia kelalietuo di vorkecü, themia bu kelakelie ngulie morosuokecü, dieliekeviu se kevor ki. Süki sü puo kijü nu puo mhathoko chütseiwa di, tuolataketuo puotei penuo vorta, mu süla puoe pethakelieko ki, nieko nou kemezhieta hie, a pele balie, Puo rei pele balie. A puo kinu themia baba phi, idi puoe uko ki pu. Mu 14 khusokhu 16, 17 nu puoe pukecü, thenou chü peluoketuo, kekrei puo khashü nieko tsütuo, süu sü ketho Ruopfüu, kijü hau puo zelie kenjü zokecü Ruopfüu zo, idi puoe pu. Jisu kijü hanu lhou vorkecü, puoe chüu chüpfü, mu sidi Ukepenuopfü rhei nunu, u nou thu peluo, u ruopfü chü kemeti, mu kijü hanu puoe puo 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 ketsekeshü mhathoko chülo tsowa di tuolataketuo ki, puo Kemesa Ruopfü khapie se di, puo pele kebako tsütuokecü die hanu ngulie. Jisue puo pethakelieko, puo pelekelieko ki phrakeshü, Pentecost zha kevor nhie chütsikeshü, uko Mhakechü thuthe 2, khusokhu 1 nunu 13 hanu phrü voro ngulieya. Kemesa Ruopfüu, u Nagamia kijü nu vorkecü, teicie 70 kezie phi moluo. Derei, puotei süko nu sü, u kijü nu Jihovae puo mhatho chükecü mhatsa puo kenie leshü nyü ba. Moe mo, themia u kelhouzha teicie 70, 80 do ki, kebamia u dzüriemia lako, mu u nienuo lako, süko sü thie u ze kebako, hakoe pu pevi seshülie vi. Ukepenuopfü puo ruopfü khapie u Nagamia kijü nu shükecü, kikemhie shi ukoe sü pu pevi phishütuo. U Nagamia seyie kedi kecha la, süla ketimia süpahi dzie nunu kemezhie phi. Mu kemezhiekelie süko dze seko rünyü süliro rükra rei metsü zokecü, sikecü rei chü. U ki u kru thewa, u lhacü lhale khapie kebako thewa, kicü kirei, perei pie kethako, süko sü dukhriwa. Nuotsoro nuoranuomia zeya shierei, süko sü ze di nha terha nu rüsü morosuota. Zieko zieru va chü mu siro, sümecie, sü mu krie moketa sü, themia kekra rümie di siaketa rei nyi shi. U themia kemezhie pie hai keba tei puo nu, peleyakezhamiako Jihova ki u mezhie melo. Ukepenuopfü Kemesa Ruopfü khapie se di u seyie nu sü kepelemiako tsü, mu sidi kepelemiako luki haki tuokecüko shierei, huoniehuo la cha kemezhieketuoko kepfhü kengu di, huoniehuo rüguokelie sikecü rei nyiya shi. Johan thuthe 16 khusokhu 33 nu, Jisue pukecü, nieko bu a geinu nuneu nyilieketuo la, a nieko ki die hako pushü ho. Nieko kijü hanu kemezhie zotuo, derei nie tsüshülie, a kijü hau ki kuoliete. Jisu die hau ha kepelemia se di huoniehuo nu thu peluo vor üsi. Ruopfü mhaphruo khapie se di u themia tsükeshü kekra tuo, mu themia kekra bu kechükenyü, daru kesimia u khruohilie reketa nunu shürho lalie. Satan bu u phapfü di nyatuota thezhüro pie u khepie ba. Jihova kekuoe hakoha rei süphrashü. Dieliekevi pie vo tso kemoko tsütuo di ketsa kesuo donu, mhachü thacie nu vokezhü puotei süko nu sürei, tekhue süte tsü di puo chüte rha tsükezhü süko sürei, cha perie pie liethomia huo tsüshücie, mu sidi süko bu tuo vokelie rei nyi idi keputuo. Kesiamia la chakeshü Jihova kerhei theshü kalashü di, themia bu kerhei themia chü lakelie sikecü nyi, dieliekevi pie kezakecü nu, themia kekra bu u za kevimia rei chü. Mhakechüko thuthe 19, khusokhu 11 nunu 16, hanu ha phrüshü liro, thiedzü Ukepenuopfü Paul gei mhaphruo kezha khapie se di puo tsü, Kemesa Ruopfü mhaphruo khapie puo tsükeshü, puo bu kechükenyümia chükeshü rhokecü rübei zo mo di, themia u dzieshü pfhe se vo di puo mo nyülie, mu sidi se vo kechümia nyüshü liro süko rei shürhoketa, kenyamiako rei phaprishüketa, süsikecü mhatho kekra chü shi. Süki, rüve tuoyakezha Judamiako, themumia kro puo, ukoe, hieko Paul-e se di pethayakezha Jisu za se di nieko ki rüse zo di puya ho, idi vo di kenyamiako la rei kecha chü, kechümia la rei kecha chü, isituo shi. Mu süki sü, Skiva kecü Judamia pehümia puo, puo nuo thepfumia thenie nyi shi, siro ukoe kenyamia puo ki ukoe puo chükeshürho shülie tuonhie, idi sü pukevo ki, kesuo ruopfü puo gei tuokecü süsü, a Paul rei shi, Jisu rei shi. Derei nieko supuo ga, a nieko si mo, idi themia sü geinu pru par di, Skiva nuonuoko va, mu sidi uko bi kerüzha sewa, uko bu methuo di tata shi, mu sidi dielie hauha se di, pu keyie vota, mu süki themia kekra Ukepenuopfü pfhükelie süsikecü chülie shi. Ukepenuopfü die puo kekuo mu puo mhaphruo khapie se di chükeshümia, sümia sü rübei, terhuo kesuo huolieyakezha, sikecü uko nunu ngulie. Billy Graham-e pukecü, Kemesa Ruopfü themia nu chü pezie shüya, mu puo bu Jihova mengu shi tuolieya, idi pu. Robert Liddon ükecü liethomia puorei pukecü, Satan-e u bu pfhe kesa nu kecha chükecü puo neiya mo, idi pu. Romiako thuthe 8 khusoku 26 nu, hanu pushükecü, süsü tuoi Ruopfüue u thachüko nu u khruohishüya, kekreilamonyü we chalie morokesuoko rei chalie shiya kemo la, derei Ruopfüu puothuo themia die nu puliekelho nunu u la mehi melo baya, idi Ketholeshü pushü. Kemesa Ruopfüue anantan, we pfhe kesa pukecü hanu puotsa silie kemo, hanunu u la mehi melo baya. We uthuo u la chalie morosuokecüko, se chatsi tsolie shi mota zo shierei, Jihova Ruopfü kekuoe u sü chü di u la chashüya. Satan-e die hau silieya mo. Puo die kekrei kekra, die kekreikecü kekra tuokecüko, kehoupuorei pu shierei puo sü silieya. Derei Ruopfü die nunu pukecü Satan-e hau silieya mo. Mu süla kepelemia puo bu si kemo pfhe nunu mha pukecü Satan-e puo neiya mo di Robert-e pukeshü ngulie. Kemesa Ruopfü u sü chü di Satan silie kemo pfhe nu chaya liro, kikidi uko Ruopfüu pie pemhewalie vituo ga? Hau u sü chü di chayakezhau, u rüli we putsolie kenjü kecüko pie Jihova ki rükhru tuoyakezhau, süue u sü chü di thayakezhau, puoe u ukil rei chü di nu u za puyakezhau. Mu süla Ruopfüu u sü chü di mha puya liro, uko kidi hau pie pemhewakewa mese ga? Ukepenuopfü bu kekuo khashü di, thie kemezhiekecü, nousuo nouzie, kehoupuo, kijü hau sü pfü ba shierei, kekuo hakoha ba silie lho, puotei puo sie jütatuo, Jihova puo themiako rüguo lalietuo. Mu süla Ukepenuopfü bu kekuo khapie peteko tsüshülie. Efesa thuthe 2 khusoku 1 nunu se hanu nguliekecü, we kijü nu lhoukecü u ngumvümia setuo, mu ngumvü süko sü kijüu, mu puo mholieko, u chüu zie nu we mehoumengu di tuoyakezhako, mu kesuo ruopfü, themia kelhou chü pesuo chü kerüciwayakezhako. Khrista pelelieketamia kehoupuorei, mha kemhieko therhielie morosuokecü, hako mhokuolie morosuokecü, u ruopfü bu rhei baketuo nunyü süsü tuo zo shierei, we thachü lata, meti lalie mota, kijü nu hamokecü dieko, suokecü süko sü pie se di, u mo, u yakeviu pfhü la, vi kehilieketuo nunyü sü tatie monyü, kijü rüli tatie, süko huo pekra latata, idi kemeda do nunu, kecürü do nunu, mu u ya vikelie tatie kele nunu, thesolie mu siro mha kemehou kemenguko pie u chupfü di, u ruopfü suokeshü hakoha peteko le la, mengu di pfhü la, süko sü se u ya chü lalie le, idi tuoketa la, ruopfüu pie mhie lawa, kemesa ruopfüu dukhri lawa wa, idi uko Khristamia kekra rei sünu sü tuote. Mathi thuthe 6 khusokhu 22 nu pushükecü, u mo mituo sü u mhi zo. Süla u mhi vi ba ro, u mo pete zie puoi batuo. Khusokhu 23 nu pushükecü, derei n mhi suo ro n mo pete zei puoi tatuo. Süla n nou keba kezieu zei ro, kedi thede zeita, isi. U mhie u mo kezieu, mu u mhi vi mota ro u mo pete zeita. U nou keba miu zeita ro, süsie u kelhou pete zeita. Mu sidi, themia keziviu chü kezisuowa, kezhau chü pecüwa, kekuou chü pie puo kekuo kejü puo chüwa. Mu sidi, kesuo ruopfüu puo kelhou, we se tuoketa la, puo bu puo kelhou nu khrielie rekecü, sikecü se vor puo sükewa, süsikecü nyituo. Ukepenuopfü u khriepie haikecü, sikecü nu we si, ngu, metha, mu süsü pie u ya rei chülie. Sisirei, rükrala moketa süsikecü tei rei nyiya mecie. Ukepenuopfü bu kekuo khashü di hako nu meti thalie khe. Thessalonia kerieu thuthe 5 khusokhu 20, hanu ha 20, 21, 22. Siedze dieko rütseta hie, rie menuolie, keviu thedze tsa zolie, kesuo süko therhieliecie, isi. Siedze dieko rütseta hie, Jihova puo ruopfü, kemesa ruopfü mhaphruo khapie se di tsükeshü, siedze kesi die pukelie kekuo se di huomia tsüshü. Mu hakoha themia bu rütseta hie idi pushü. Hau se di mhachüyakezhamia bu rei Jihova theja geinu mhachülie morosuokecü tarho lashü. Kidi we siedze kesi die pu ba ro, themia bu rütsetata. Ketholeshü u ki pukecü, Jisue, Mark thuthe 9 khusokhu 14 nunu 29, hanu ha mehoshüliro, Jisue terhuo kesuo ze ketuo nuoyo puo chü pevikeshü ngulie. Mu pethakelieko nuo hayo gei terhuo kesuo huolie reta. Mu süla puo krünuoe puo ze di Jisu ki vor, Jisue süyo gei kesuo ruopfüu huowa. Pethakelieko Jisu ketso la, Kepethau, kidi hieko chülie reta ga? idi ketso. Puoe uko ki, Mha haikecüko ha kecha nunu moro chülieya mo le, idi pu. Siedze kesi die puyakezha kecha geinu moliro, mhaphruoe ba zo, derei kechae chü petu se keba thejau süsü A gei ba mota. Mia ze di kehou kengukecüko nu, mia kecha geinu a hülie, mu sidi mhaphruo keba sü, mhaphruo pie se di putuo sie, derei hura va tso lawa, idi mia bu sü rütse rei keta, sikecü rei nyitaya mo shi. Süla hau rei rütseta hie, derei mhaphruo kenyimia bu kecha se di puo mhaphruo se tuolie morosuokecü, Ketholeshü u tarho lashüya. Rie menuolie, rünyüyakezhamia bu rielie, puyakezhamia pushütuo. Derei rünyüyakezhamia bu rieliecie. Mu sidi keviu lielie, keviu thezelie. Mu siro, kesuo süko khawalie, idi pushü. Ukepenuopfü dieko, uko puotei kecü puo nunu kepushüte. Jihova puo kekuo nunu uko süphra se par, uko bu ruopfü kehou puo nu kehou, ruopfü themia mia puo chü, mu sidi kechachie kerhei nu u ya kenyimia puo chütuo di, Ukepenuopfü puothuo u süphrashü. Jisu kijü hanu vor di, puo zie pekrukeshü. Jisu zie süsü kide puorei u ngo shi. Süe u la kikecü puo chüshü shi. Uko sü mehoshü liro, Jisu zie la uko sürholiete. Jisu zie la nu rüse kewa, rüse pfütuoketa kijü haha pu rei, rüse dieko süko sü pete, tuorhu tuo phrizowa, idi u bu u siede kenyimia puo chülie. Jisu zie süue, themia kephouma, mia puo kelhou nu phouma tuoketa süko sü peteko rei chü kemesa lashü, teicie kekra valie mo di tuota zo shierei, Ukepenuopfü süko rei vapie se di süla shüyakezha, Jisu zie kekuo la nu, uko bu thie ketso puo la lhou u nei ba. Ukepenuopfü bu zapie se di peteko tsüshülievi thenyü. Uko keze di kecha puo chütuo ho. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Kemesa puo, ngukemezhie puo Jihova. N kekhrie mu ngukemezhieko la n pezie. No nuo Jisu khapie hieko tsü. Puo bu hieko puo sü tsü. Hieko pfükecü mese. Siezako pete pie puo tsü gei shü, kemezhiekecüko puo bu pfülie, mu sidi hieko bu puo la, hie siedze kenyimia chükelie la n pezie we. A Niepuu Jisu, no hieko pfhü vor di, hieko kelakecü la n pezie we. Kijü hauha, kemezhie shierei, n za kiekeliemia, n krusu mehokeliemia, no se kelakelieu kecü, pelelie di n za kiekeliemia bu, kechachie kerhei ngulietuo di, no hieko cha khrüshüketa la n pezie we. Kemesa Ruopfü, no puotei peteko nu, hieko kepfhe chü, hieko keya chü, hieko chatha chü di tuoyakezhako la n pezie we. Theja khapie se di, pelelieketa peteko tsücie, miapuorei bu thenou suo kemezhie lashü hie, miapuorei bu pie mesi lashü hie, thie kijü hau chü keshürho lashü di, n kekuo pie, n za kieyakezhako tsücie, mu n siliekemoko bu n siliecie. Bavüda hanu n kekuo pie, hieko peteko rei n ngü lashü, hieko chü pekuo lashücie. Jisu hie pete rhalieketa za nu, Puo Jihova ki hie mezhie melou mu chashü we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe.